อดีตจะหมดจด อนาคตจะสดใส ต้องแก้ไขที่ปัจจุบัน ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่ง ขอกราบแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุ สามเณรเจ้าจุตนจุองค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนัก ตี้พักสงฆ์ตวย ขอเจริญปอนมายังศรัทธาญาติโยม ต้านสาธุชน นักศีลนักบุญ คนดีตังหลาย ป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ปี้ป้าน้าอาวอาเนาะ ศรัทธาตี้จองห้องวัด ต๋อนบ่ายมาเนาะ บ่าไปตี้ไหนตางใดก็หมุนคืนมาฟัง รายการสารธรรมยามแลง สารธรรมยามบ่ายยามแลงนั้นก็บริหารดำเนินรายการโดยต๋นตั๋วแห่งอาตมาภาพเก่ากระผมตุลุงนันท์ ชัยวัฒน์ นาคเสโน คนเก่าคนเดิม จัดรายการอยู่ตี้บนห้องส่งวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ มาปบมาปะกั๋น ทุกวันจันทร์นะ วันจันทร์ก็มาปะกับตุลุงนะ มานั่งอู้นั่งจ๋ากับป้อออกศรัทธาตี้อยู่ตังบ้านตังจองเนาะ บางคนก็ทำก๋านทำงานหยิบจักรพักห้อยไป ทำก๋านทำงานบ่หลบตอบแตบ ฝนตกก็หลังเอิ้น ฝนตกแดดออกว่ะ ตกบะๆ เหมือนกั๋นเด้อ มันตกหมอก บ่มื้นน่ะ ถ้าขึ้นแดดมาทำแล้ว ก็เถิงยามเปิ้นเนาะ ปล่อยมันตกมา ฝนมันตกมาเนี่ย ผ่อน้ำแม่ปิงแดงปึ่งลึ่งเนาะ เหลืองเสยเงย เปิ้นว่าเหลืองเสยเงย น้ำหลายน้ำหนักเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ฝนตกหม้ออี่เนี่ยมันเต๋าสมัยแต่ก่อนนะ สมัยแต่ก่อนเนี่ย งัวควายออกไปตังไหเหล่า ตังแพะตังป่าเนี่ย หลุมปอดนะ ปอดเนี่ยสุดแข้งสุดขาเนอะ สุดแข้งสุดขาเนี่ย ปอดมันก่อนนะ ปอดก็คือหมายความว่ามันเป๋นอันดินโคลนอะนะ งัวควายนี่ก็มันหลุมนะ มันไปตะหนาติ๊กๆ อะ มันจะถอยปอกดู หลุมไปตะหนาติ๊กๆ อะ ทำควายเฒ่าเนี่ย เพราะว่าควายเฒ่าซองหาปอดเนี่ยนะ ก็เหมือนกับคนเฮาเนี่ย เฒ่าแก่มาแล้วก็ยังเยกานอยู่อี้นะ นะ ก็มันเจ็บปินมา มันก็จะลำบากลูกหลานเนี่ยกะ เอา ศรัทธาญาติโยม ก่อนอื่นนั้นก็เอิ้นเอ่ยไปตังสถานีคืนบุญต่างๆ เกินเน้อ ในเครือข่ายตี้เปิ้นฮับสัญญาณรายการธรรมะช่วงเวลาตั้งแต่ 15.00 น. และก็ถึง 17.00 น. คือหมายความว่าบ่าย 3 ถึง 5 โมงเนาะ ก็ขอขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ โซนใต้ สายใต้ก็ฟังตั้งแต่ป้อน้อยทองคำมาละหนุ่มผาช่อ ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์เด้อ พี่น้องฝาง แม่อาย ชัยปราการ ก็ฟังกั๋นหลวงหลายเนาะ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรม ของวัดฝายหินเน้อ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์เนาะ พี่น้องตังในบ้านในเมือง องคลุงในเมืองก็ฟังกั๋นหลวงหลาย คืนนี้เปิ้นไปไก๋แผวหลายดอย นางแก้วหลายดอย ขุนตาล แมะกับปู้นเนาะนะ เจียงดาว คืนเปิ้นไปไก๋นะ ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรม มนต์เสียงธรรมนี่อยู่วัดบุพาราม อำเภอแม่แจ่มเนอะ FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์นะ พี่น้องแม่แจ่มก็ฟังกั๋นหลวงหลาย แล้วขอบคุณสถานีวิทยุบ้านทุ่งเรดิโอ FM 89.50 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอสันป่าตอง ของป้อดมแม่เทียมวัน พุทธวงศ์เนอะ คืนนี้ก็ไปไก๋นะ แล้วก็ขอบคุณสถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง วัดบุญญาวาสวิหาร FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ อันนี้เป็นคืนบุญต่างๆ นะ ศรัทธาญาติโยมที่เปิ้นลิงสัญญาณ เกาะกล้องสัญญาณ ได้นำเอารายการธรรมะช่วงเวลานี้ปิ้นให้ศรัทธาญาติโยมได้ฟังกันไป ความบันเทิงก็เพลงตะเจ้าละนะ เป็นขับจ้อยขับซอของป้อน้อยทองคำ แล้วก็ภาคบันเทิงก็ม่วน เดี๋ยวนี้ก็ภาคธรรมะ มันก็หุมไผหุมมันเนี่ย คุณมันสอบมันเหมือนกันเนาะ ฟองก็สอบเสียงเพลง ฟองก็สอบเสียงจ้อยเสียงซอ เอกอะ ฟองก็สอบละครดุริยะดนตรี นี่ ฟองก็สอบธรรมะธรรมโม เนี่ยนะ ก็แล้วแต่จิตไผใจมันไปเนาะ ศรัทธาเนาะ เปิ้นหูมอดใดก็ฟังอันนั้นเนาะนะ ประชาธิปไตย ได้ฟังกันไป ก็มาปะกันวันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 18 แล้วเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ของเดือนกันยายน พุทธศักราช 2566 เข้ามานี่แล้วเนอะ เดือนกันยาก็ไม่กี่วันก็จะเสี้ยงไปแถมเอกอะ กันยา ก็เปิ้นว่าเดือนกันยานี่กันอยากนะ ไปกันอยากมันสร้างเนาะ ฝนตกลงมาก็อาหารมาจากเมืองฟ้า เห็ดโปโตโร เห็ดนั่นเดี๋ยวนี้ออกแล้วเนอะ แถมหน่อยกันแดดฟัด แถมหน่อยในปวดโท เห็ดเหลืองถามงโกงก้านี่ เห็ดตาควาย มันว่าเหมือนกันนะ เห็ดตาควาย เห็ดโซโล่เนี่ย เปิ้นว่าอันเดียวกันนะ ชนิดเดียวกันว่า เปิ้นว่าเหมือนกันได้หรอก เห็ดหลุม เห็ดกูน เห็ดกำปังหลังเหลิกเนี่ย มันก่อนนะ เห็ดแดงนะ แล้วก็เห็ดข้าวตอก เห็ดหามอด เห็ดหามอดนี่ห่อหนึ่งได้เนอะ ลงเนอะ เอามาห่อหนึ่งนะ สมัยมันเก่า เห็ดคำ ก่อนนี้เห็ดคำก็มีนะ ลงเนาะ เห็ดคำมันอมคำอะ อันนี้ตระกูลเห็ดล้ำหล่อ หน่อล้ำรส เฮ้ย เนาะ ก็ล้ำนะ เห็ดหอบก้านี่นะ อันนี้เป็นตระกูลอาหาร มาจากหยัง รา เชื้อราต่างๆ มาเป็นเห็ดนะ เห็ดบางเห็ดเนี่ยกินไปเลยบ่ได้เนอะ ศรัทธาเนอะ ก่อนเนี่ยเอาไปตั้งแพะตั้งป่านะ เห็ดหลุมก้านี่กัน ธรรมชาตินี่มันแต้นหอยตากหอยหลงนะ มันกินเฮ้ย ถ้าเตอหวากไปจะนักก็เอาอยู่นะ แต่เห็ดได้มันงามเว้ยนะ แต่ไปเอาแต่ดีมดีในปรโรวันเก่ากองนะมึง วันเก่ากอง ไปปีนเห็ดเบื่อ เห็ดปีลายน้องหนัก เห็ดปีน้องหนัก เปิ้นมาแอวหาเนาะ ก็เป็นของกินของหวานเนาะ ศรัทธาญาติโยมได้มีอันใดก็กินอันนั้นไป บ้านเฮาเมืองเฮานี่จะกินหยัง ศรัทธา อุดมสมบูรณ์ แต่ว่าข้าวมันแปงไปเนอะ เดี๋ยวนะ ข้าวสาร เพราะหยัง เพราะว่าเฮามีตีไห่ตีนา ตีอยู่ตีกิน อุดมสมบูรณ์ อู่ข้าวอู่น้ำนี่นะ บ้านเปิ้นเมืองเปิ้นนี่น้ำท่วม น้ำทุน้ำถากไปพอดู โอ้ย เป็นดีอินดูเปิ้น มันน่ะ น้ำท่วมน้ำนอง ปลาเปิ้นตายไปจัดหลาย อย่างประเทศลิเบีย หลายตีแลตั้งเขื่อนแตกก้าไอ้น่ะเนาะ อยู่เมืองไทยเนี่ยปลอดภัยที่สุดเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เอ้า อันนี้มาไหว้กำหนึ่งก่อน ศรัทธาเอ้ย นะ อันนี้มาไหว้กำหนึ่งก่อน สิ่งใดที่จะนำมาซึ่งความอ่อนน้อมถ่อมตนนี่นะ ศรัทธาญาติโยม นำมาซึ่งความดี ความเป็นศักดิ์ศรีเนอะ ความเป็นศักดิ์เป็นศรี ความเป็นที่ว่าเสน่ห์แก่ตัวเองนะ การอ่อนน้อมถ่อมตนนี่นะ ทุกคนก็จะต้องการความมีเสน่ห์แก่ตัวเองเนอะ ต้องการความเป็นตี้ฮักของคนอื่น เมื่อว่าต้องการหื้อเป็นตี้ฮักของคนอื่นแล้ว เฮาก็จะต้องทำตัวของเฮาเนี่ย ทำกายของเฮา ทำวาจาของเฮา แล้วก็ทำใจของเฮาประกอบไปด้วยธรรมะนี่ ต้องมีคุณธรรมอยู่ในจิตในใจ อย่างเปิ้นว่านะ อย่างท่านว่าหยังก็ ธรรมอันทำให้งามมีสองอย่างนี่ หยังจ๊ะ ก็คือขันติ คือความอดทน แล้วก็โสรัจจะคือความเสงี่ยมนี่ เสงี่ยมเจียมตัว ความบ่โอ้อวด ความบ่เย่อหยิ่ง บ่อู้ เปิ้นว่าบ่อู้โอ้อวดกับคนอื่น บ่เย่อหยิ่งกับคนอื่น มีความอ่อนน้อม ถ่อมตน อันนี้คือความงามในธรรมะเด้อ นะ แล้วก็โสรัจจะนี่ ความเสงี่ยม ความสงบ ความสงบเสงี่ยมเจียมตัว บ่กล่าวเล่า บ่อู้อวดยโสโอหัง ยกตนข่มท่านนี่นะ บ่ได้อู้หยาบจ้าหยาบคายมสัง แก่บุคคลอื่น อันนี้คือความงามเด้อ ก็คือความงามเหมือนกัน นี่ อันนี้ก็เป็นโอวาทเล็กๆ น้อยๆ เนาะ ศรัทธาเนาะ เอ้า ตอนนี้ไป ศรัทธาญาติโยม ตัวลุงก็ตั้งอกตั้งใจ จะเอาธรรมะว่าก่อนเนอะ ธรรมอย่างขันธ์ 5 ขันธ์ 5 มีกี่อย่าง กึดผ่อตัวเองพ่องนี่แหละ อันนี้เปิ้นจะคือก็ธรรมกถา ขันธ์ 5 เรื่องขันธ์ 5 กึดผ่อตัวพ่อง ซึ่งเป็นธรรมบรรยาย แบบปฏิภาณโวหารปื้นเมืองเหนือเฮาเนอะ เตศน์ในงานศพก็ได้ งานบุญกุศล ทุกงาน